ཨ་ནི་དེ་ཚང་མ་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཨ་ནི་ད་དེ་རིང་འདིར་ང་ཚོ་དེ་བན་ནི་ད་བན་རི་པ་ཆོས་ཚོགས་ལ་ནི། སྐྱབས་རྗེ་རྒྱས་སྤྲུལ་འཇིགས་མེད་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་དང་། ཨ་ནི་ད་ག་ནང་བཞིན་དེ་བླ་མ་བསྟན་འཛིན་དང་། ཨ་ནི་ད་ག་ནང་བཞིན་སློབ་མ་ཆོས་གྲོགས་ཚང་མ་བྱས། ཨ་ནི་དམིགས་བསལ་གྱིས་དེ་བོད་སློབ་གྲྭ་གི་ས་མར་ཁེམ་ལ་ཕེབས་མཁན་སློབ་ཕྲུག་དང་སློབ་ཕྲུག་ཕ་མ་རྣམ་པ་ཚང་མ་ལ་ནི། ཚང་མ་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ་ཡ་ཡིན། ཨ་ནི་དེ་རིང་ང་ཚོ་དེ་དུས་ཚོད་དེ་ལ་ཉུང་སོང་ཙང་། ཨ་ནི་དུས་ཚོད་ཐུང་ཐུང་ཅན་གྱི་གང་མགྱོགས་མགྱོགས་ཚར་བ་བྱེད་ཡ་གི་འབད་བརྩོན་ཞུ་གི་ཡིན། ཨ་ནི་དང་པོ་དེ་ལ་ཡ་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་གི་ཨ་ནི་ཐུགས་རྗེ་བཀའ་དྲིན་དང་མཐུན་འགྱུར་གྱི་འོག་ལ། ད་ག་ནང་བཞིན་རི་པ་ཆོས་ཚོགས་ཀྱི་ལས་བྱེད་ད་ལྟ་དེ། ཁོང་རྣམ་པ་གསུམ་རེད། ཁོང་ཚོ་གིས་ང་ཚོ་ལ་མཐུན་འགྱུར་གནང་བྱས། གང་ལྟར་དེ་ད་ལོ་2021་གི་དབྱར་ཁའི་ཕ་གི་ཁྲི་ཐོག་དབྱར་དུས་བོད་ཀྱི་རིག་གནས་ཟབ་སྦྱོང་ཐེངས་གཉིས་པ་དེ་ནི་དཔེ་མ་སྲིད་ཡག་པོ་བྱུང་བ་རེད། ཨ་ནི་ད་ག་ནང་བཞིན་སློབ་ཕྲུག་ཚོ་དཔེ་མ་སྲིད་ཀུན་སྤྱོད་ཡག་པོ་དང་། ཨ་ནི་ཚགས་ཚུད་ཡག་པོ་བྱུང་སོང་ཞུ་ཡ་ཡིན། ཨ་ནི་དེ་རིང་དེ་དམིགས་བསལ་སློབ་ཕྲུག་ཚོ་ལ་ཡ་ད་ག་ལ་བ་རེད་ཕྱག་རྟགས་རག་ལ་དེ་ལག་ཁྱེར་དེ་འདྲ་ཕ་གི་འོ་འདི་དང་། དེ་དུས་མ་རིན་པོ་ཆེ་ཕྱག་ནས་ང་ཚོ་ལ་གསོལ་རས་གནང་རོགས་གནང་ཞུ་ཡ་ཡིན། ངས་དེ་མ་སློབ་ཕྲུག་རེ་མིང་རེ་རེ་འབོད་ཡོང་གི་ནི་གང་མགྱོགས་མགྱོགས་ཤོག་དང་པོ་དེ། ཨམ་ཆི་བསྟན་འཛིན་ནོར་བུ། ཨ་ནི་འདི་རྗེས་ལ་ཤ་ན་རིན་ཆེན་མཚོ་མོ། རིན་ཆེན་མཚོ་མོ་འདི་བས་ཡོད། རིན་ཆེན་མཚོ་མོ། ཨ་ནི། ཤ་ན་རིན་ཆེན་མཚོ་མོ། རིན་ཆེན་ཆོས་མཚོ་ཡིན། རིན་ཆེན་ཆོས་མཚོ། ཤ་ན། ཨ་ནི་འདི་གའི་འདི་རྗེས་དེ་གྲོང་སྟོད་ཚང་བསྟན་འཛིན་གྲགས་པ། འདི་རྗེས་ལ་རང་བཞིན་བསྟན་འཛིན་ཉི་མ། ཁྱོད་ཆུ་ཚོད་རོགས། ཆུ་ཚོད། དེ་སྔོན་འདི་ཡ་ཁྱོད་རང་གཉིས་ཚུར་ཤོག་དང་ངས་པར་བརྒྱབ། ཚུར་ལྟ། ཚུར་ལྟ། དེ་རྗེས་ལ་རང་བཞིན་བསྟན་འཛིན་ཉི་མ། བསྟན་འཛིན་ཉི་མ་རེད། དེ་རྗེས་ལ་འཕགས་པ་སྟོབས་ལྡན། སྟོབས་ལྡན། འདི་རྗེས་ལ་ལྷ་མོ་བསྟན་འཛིན་ཆོས་འཛོམས། བསྟན་འཛིན་ཆོས་འཛོམས་ལྷ་མོ། འདི་ཚུར་ལྟ། ཨ་གིར་ལྟ། འདི་རྗེས་ལ་ལ་མོ་གཡུ་ཆུང་ཁང་གསར་བསྟན་འཛིན་བདེ་གསལ། འདི་རྗེས་ལ་ཨ་ལ་ཚང་ངག་དབང་དཔལ་མོ། ཨ་གིར་ལྟ། ཨ་གིར་ལྟ། འདི་རྗེས་ལ་ཚེ་རིང་བསྟན་འཛིན་ནོར་འཛོམས། ཨ་གིར་ལྟ། ཨ་གིར་ལྟ། དེ་རྗེས་ལ་དིང་ཆེན་བསྟན་འཛིན་ཡེ་ཤེས། དེ་རྗེས་ལ་ཟས་གཏོར་ཚང་བསྟན་འཛིན་རྣམ་སྲས། ཨ་གིར་ལྟ། ཟས་གཏོར་ཚང་བསྟན་འཛིན་རྣམ་སྲས། འདི་རྣམ་སྲས་ཁ་སང་ཉི་མ་གཉིས་པ་ལ་སྙུང་སོང་ནས་ནང་ལ་ཕེབས་རེད། རྗེས་ལ་ཕེབས་ཤོག་དེ་རྗེས་ལ་སྡིག་པ་བསྟན་འཛིན་བཤད་སྒྲུབ། དེ་རྗེས་ལ་ཤ་ན་བསོད་ནམས་ལྷ་མོ། ཤ་ན་བསོད་ནམས་ལྷ་མོ། ཨ་གིར་ཅིག་ལྟ། བསོད་ནམས་ལྷ་མོ། དེ་རྗེས་ལ་སྨད་ཕྱོགས་པ་ཚེ་བརྟན། ཨ་ཀི་ཅི་ཀ། དེ་རྗེས་ལ་ནང་སོ་ཚང་བདེ་ཆུང་། དེ་རྗེས་ལ་སྐྱེར་རྟ་ཏཱ་ར་ཆོས་འཛིན། ཨ་ལི་ཀ། དེ་རྗེས་ལ་ཆང་ས་བསྟན་འཛིན་བཀྲ་ཤིས། ཨ་གི་ཏ། དེ་རྗེས་ལ་བསྟན་འཛིན་མཚོ་མོ། ཨ་ཏ། དེ་རྗེས་ལ་སྟག་སྒྲ་ཚང་བསྟན་འཛིན་ནོར་འཛིན། དེ་རྗེས་ལ་ཧ་ཏ་བསྟན་འཛིན་འོད་ཟེར། ཨ་གི་ཏ། དེ་རྗེས་ལ་རིན་མདའ་བསྟན་འཛིན་ཆོས་ཉིད། དེ་རྗེས་ལ་སྨིན་གླིང་བསྟན་འཛིན་གནས་ཆུང་། ཨ་གི་ཏ། གནས་ཆུང་རྗེས་ལ་དགོན་པ་མི་ཚང་བསྟན་འཛིན་སྒྲོལ་མ། ཨ་གི་ཏ། འདི་རྗེས་ལ་ཟླ་ཧོར་ཚང་འཕྲིན་ལས་གཡུལ་རྒྱལ། ཨ་གི་ཏ། འདི་རྗེས་ལ་ཞི་བདེ་ཚང་བསྟན་འཛིན་དཔལ་སྒྲོན། ལའོ། འདི་རྗེས་ལ་ཐབས་ཆུ་བསྟན་སྒྲོལ། ཐབས་ཆུ་བསྟན་སྒྲོལ། ཨོ་ཁ་ཏ། བསྟན་སྒྲོལ་རྗེས་ལ་ཤིང་ཡར་ཚང་ཀརྨ་མགོན་པོ། ཨ་གི་ཏ། དེ་རྗེས་ལ་ཨ་ལ་ཚང་རིན་ཆེན་བཟང་མོ། ལའོ། དེ་རྗེས་ལ་སྐྱེར་རྟ་སྣང་གསལ་བསྟན་འཛིན། དེ་རྗེས་ལ་རྡ་ས་ཚང་དཀར་བཟང་། ཨ་གི་ཏ། ཡ། འདི་རྗེས་ལ་བཀྲ་བཟང་རིག་མཆོག་འདི་རྗེས་ལ་པད་དཀར་མ་བསྟན་འཛིན་འཛོམས་པ། དེ་རྗེས་ལ་སྦོམ་སག་ཀུན་དགའ། དེ་རྗེས་ལ་ས་ཁུལ་ཚང་བསྟན་མཚོ་མོ། དེ་རྗེས་ལ་ཚེ་དབང་དཔལ་མོ། ཡིན་ད་ཨ་ཀི་ཏ། ཡ། དེ་རྗེས་ལ། དེ་རྗེས་ལ་ཐོ་ཚེ་ཚང་བསྟན་འཛིན་རིག་བཟང་། དེ་རྗེས་ལ་རླུང་རྟ་ཚང་སྐྱིད་འཛོམས། དེ་རྗེས་ལ་སྨད་ཕྱོགས་པ་བསྟན་འཛིན་ཡེ་ཤེས། ཨ་ཀི་ཏ། དེ་རྗེས་ལ་སྦོམ་ས་ནོར་བུ། དེ་རྗེས་ལ་ཚེ་རིང་དཔལ་མོ་བན། བན་ལེ་བུ་བན་ལེ། དེ་རྗེས་ལ་ཨ་ནུ་ཚང་པད་མ། དེ་རྗེས་ལ་བསམ་གཏན་མཚོ་མོ། སྦེལ་ཇམ་ནས། དེ་རྗེས་ལ་འོ་རམ་ཚང་བསྟན་འཛིན་ལྷ་མོ། དེ་རྗེས་ལ་ཞི་བདེ་ཚང་བསྟན་འཛིན་ཚུལ་ཁྲིམས། དེ་རྗེས་ལ་ཁང་གསར་བསྟན་འཛིན་དཔལ་བཟང་། དེ་རྗེས་ལ་ཧེ་སུན་འཆི་མེད་ཆོས་སྒྲོན། དེ་རྗེས་ལ་རང་བཞིན་པད་མ་དགའ་ཚལ། དེ་རྗེས་ལ་བསྟན་འཛིན་མཁའ་འགྲོ། དེ་རྗེས་ལ་འོར་པ་པད་མ། དེ་རྗེས་ལ་བློ་གསལ་ཐོག་མ་ཚེ་དབང་ལྷ་མོ། དེ་རྗེས་ལ་གཡང་འབར་བསྟན་འཛིན་དཔལ་འབར། དེ་རྗེས་ལ་སྨིན་གླིང་བསྟན་འཛིན་ལྷ་སྒྲོན། དེ་རྗེས་ལ་གཡང་འབར་བསྟན་འཛིན་ཆོས་གྲུབ། འདི་འདྲ་འདི་འདྲ། བསྟན་འཛིན་ཆོས་གྲུབ། དེ་རྗེས་ལ་གཉེར་པ་ལགས་དགའ་ལྡན་ལགས། དེ་རྗེས་ལ་ཀླུ་རྡོ་ཚང་རྣམ་རྒྱལ་རྒྱ་མཚོ། དེ་རྗེས་ལ་དབང་མོ་དབང་མཚོ་བསྟན་འཛིན་ལྷ་མོ། དེ་རྗེས་ལ་སྒོ་དམར་ཚང་སྐལ་བཟང་ལྷ་མོ། ཨ་ནི་ཚང་མ་བྱུང་སོང་། ཨ་ནི་རམ་ཆེ་ཚོ་ཚུར་ཕྱིན་ན་ཞུ་ཡ་ཡིན། ཨ་ནི་ད་ང་ཚོ་དེ་ད་ལན་ང་ཚོ་གི་ས་མར་ཀེམ་དེ་ཐེངས་མ་གཉིས་པ་དེ་དཔེ་མ་སྲིད་ཚགས་ཚུད་པོ་བྱས། འདི་རྒྱབ་ལོགས་ལ་ང་ཚོ་དེ་ཕྱག་ལས་གནང་མཁན་རྣམ་པ་ཚོ་ལ་ཡང་ཨ་ནི་ཐུགས་རྗེ་ལེགས་འབུལ་གྱི་ཨ་ནི་མཇལ་དར་རེ་རེ་ཕུལ་ཡ་ཡིན། ཨ་ནི་དང་པོ་དེ་ལ་ཡང་ཕྱོགས་བྱམས་པ་ཕུན་ཚོགས་ལགས། ཕྱོགས་བྱམས་པ་ཕུན་ཚོགས་བོད་རིགས་མི་མང་སྐབས་17པའི་ཚོགས་གཞོན་ཟུར་པ་རེད། སྐབས་དེ་དུས་ནས་ས་མར་ཀེམ་འགོ་འཛུགས་མཁན་གྱི་ཁ་ལོ་བ་རེད། ཐབས་ལམ་སྟོན་མཁན་དེ་ཁོ་རང་རེད། ཐུགས་རྗེ་གནང་། ཐུགས་རྗེ་གནང་། འདི་དེ་ལ་ཚེ་དབང་རྣམ་རྒྱལ། ཚེ་དབང་རྣམ་རྒྱལ་ལགས་ཁོ་རང་ཏུར་པིན་ཐལ་གྱི་བོད་སློབ་འགན་འཛིན་རེད། ད་ལྟ་དེ་ས་མར་ཀེམ་གང་ཟག་ཕྱག་རོགས་ཧུར་ཐག་པ་གནང་། ཐུགས་རྗེ་གནང་ཞུ་ཡ་ཡིན། འདི་དེ་ལ་ཕུར་བུ་སྒྲོལ་མ། སྐུ་གྲོང་ཁྱེར་ན། ཕུར་བུ་སྒྲོལ་མ་མོ་རང་ཛུ་རིག་ནང་ལོགས་ལ་བཞུགས་མཁན་རེད། ཨ་ནི་སྤུ་གུ་གི་ཕ་མ་ཚང་གི་རེད། ཨ་ནི་ཕྱག་ལས་དཔེ་མ་སྲིད་རོགས་པ་གནང་ཞུ་ཚན་ཡང་བྱུང་། དམིགས་བསལ་གྱིས་ང་ཚོ་སྤུ་གུ་ཚང་མ་ན་བའི་སྐབས་སུ་ལྟ་རྟོག་བྱེད་མཁན་སྨན་བཅོས་བྱེད་མཁན་ཁོ་རང་ཚང་མ་ང་རང་རེད། ཁུལ་ཚན་ཡང་བྱུང་། དེ་རིང་འདིར་དངོས་སུ་ཕེབས་མེད་མཁན་ད་ལྟ་སྤེན་པ་ཚེ་རིང་དང་པད་མ་ལྷ་འཛོམས་དང་བསྟན་འཛིན་དབྱངས་སྒྲོན། ཁོང་ཚོ་གསུམ་གྱིས་ཁོང་ཚོ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཡས་ཡིན། དེ་རྗེས་ལ་ནི་ཚེ་རིང་ནོར་འཛོམས་ལགས། ནོར་འཛོམས་ལགས། ནོར་འཛོམས་ལགས་ཆ་བཞག་ན་ད་ལྟ་ཛུ་རིག་ས་གནས་བོད་སློབ་ཀྱི་འགན་འཛིན་རེད། དགེ་རྒན་ཡང་རེད། ཨ་ནི་ང་ཚོ་ལ་རོགས་པ་ཧུར་ཐག་བར་ཐག་གནང་ཡ་དང་། ད་ནང་བཞིན་དེ་རིང་སློབ་སྦྱོང་སྤུ་གུ་ལ་སློབ་སྦྱོང་སྤྲད་པ་གནང་སོང་། འདི་རྗེས་ལ་བསྟན་ཆོས། བསྟན་ཆོས་ལགས། བསྟན་ཆོས་ལགས། མཉམ་དུ་ལ་མོ་རང་གྲོགས་མོ་གསུམ་ཁ་སང་ཁྲིད་ནས་སླེབས་རེད། མི་བཞི་ཡོད་རེད། ད་གསུམ་དེ་དེ་རིང་ཕེབས་ཐུབ་མ་སོང་། ཁོང་རྣམ་པ་གསུམ་གྱི་མིང་། ལྷ་མོ། ཚེ་རིང་། ཀུན་གསལ། ཁོང་རྣམ་པ་གསུམ་ཁ་སང་ང་ཚོ་དཔེ་ཕྱག་རོགས་གནང་། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཡིན། མོ་རང་ཆ་ཚང་ད་ལྟ་གླ་རུས་ཀྱི་བོད་སློབ་འགན་འཛིན་རེད། འདི་རྗེས་ལ་བསྟན་འཛིན་ཀུན་དགའ། བསྟན་འཛིན་ཀུན་དགའ་ཁོ་རང་ལུ་ཛེན་ནས་རེད། ཁོ་རང་ད་ལྟ་སློབ་གྲྭའི་གུང་སེང་སྐབས། སྐབས་བསྟུན་བྱས་ནས་དེ་རོགས་པ་བྱེད་ག་གནང་རེད། ད་ལྟ་ང་ཚོ་སྤུ་གུ་ཚང་མ་གི་སྤོར་ཊི་ཨིན་ཅར་ཇི་རེད། འདི་རྗེས་ལ་ཉི་གཞོན་ལགས། ཉི་གཞོན་ལགས་བཞུགས་ས་དི་ཏི་ཀོན། མཚམས་མཚམས་དི་ཏི་ཀོན་རེད། མཚམས་མཚམས་ཨུས་ནང་རེད། ཡིན་ན་ཡང་ཁོ་རང་གི་ཕྱག་ལས་དེ་ང་ཚོ་དེ་པར་བི་ཌི་ཡོ་ཆ་ཚང་ཁོ་རང་བསྟན་ཡོད། འདི་རྗེས་ལ་བསྟན་འཛིན་དབང་གྲགས། དབང་གྲགས་ལགས། བསྟན་འཛིན་དབང་གྲགས་ལགས། སོ་ལོ་ཐོན་གྱི་བོད་སློབ་འགན་འཛིན་རེད། ཁོ་རང་དེ་ཕྱག་རོགས་གནང་ཡ་དེ་ཚོ་ཧང་སངས་ལྟ་བུ་གནང་། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཡས་ཡིན། འདི་རྗེས་ལ་རབ་བརྟན་རྡོ་རྗེ། རབ་བརྟན་རྡོ་རྗེ་ཁོ་རང་རང་རེད། ཁོ་རང་བཞུགས་ས་བན་རེད། ཁ་སང་འགོ་བཙུགས་ནས་ཉི་མ་དྲུག་ཆ་ཚང་ཕྱག་རོགས་ལྟ་བུ་གནང་། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཡས་ཡིན། ཨ་ནི་འདི་རྗེས་ལ་ད་ཐ་མ་གཉིས་ཡོད། ད་ལྟ་དེ་ཀརྨ་དང་སྐལ་བཟང་གཉིས་ཕེབས་རོགས་གནང་། ཀརྨ་རླུང་རྟ་ཚང་། ཁོང་རྣམ་པ་གཉིས་ང་ཚོ་གི་ཁ་སང་གཙང་བཟོ་མཁན་དང་གཙང་བཟོ་གཙང་མ་བཟོ་རོགས་བྱས། དཔེ་ཡག་པོ་ཕྱག་རོགས་ཡག་པོ་གནང་སོང་། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཡིན། ཀརྨ་རླུང་རྟ་ཚང་ཨ་རོ་ནས་རེད། སྐལ་བཟང་ལུ་ཛེན་ནས་རེད། ཨ་ནི། ཁོང་རྣམ་པ་ཚང་མ་གི་ཕྱག་རོགས་བརྟེན་ནས་ང་ཚོ་དེ་སམ་མར་ཀེམ་ཚགས་ཚུད་ཡག་པོ་བྱུང་སོང་། ད་ལན་ང་ཚོ་སམ་མར་ཀེམ་འདི་ལ་སྤུ་གུ་55་ཡོད། ཨ་ནི་མངའ་སྡེ་ཁག་ད་ལྟ་ང་ཚོ་དེ་འདི་ནང་ལ་སྤུ་གུ་55་ནང་ལོགས་ནས་ས་གནས་ཁག་མ་འདྲ་བ་མངའ་སྡེ་ཁག་བརྒྱད་དགུ་ནས་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་ད་ལོ་ང་ཚོ་འདི་ཚགས་ཚུད་ཡག་པོ་བྱུང་སོང་། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཡིན། ཨ་ནི་འདི་རྗེས་ལ་ང་ཚོ་འདི་སུད་སི་བོད་རིགས་མི་མང་ཚོགས་གཙོ་ཀརྨ་ཆོས་སྐྱིད་ལགས་ནས་ཨ་ནི་གསུང་བཤད་མདོར་བསྡུས་ཤིག་གནང་རོགས་གནང་ཞུ་ཡིན། ཨ་ནི་འདི་རྗེས་ལ་ང་ཚོ་འདི་ སྐུ་མགྲོན་གཙོ་བོ། མཁན་ཆེན་སྤྲུལ་སྐུ་འཇིགས་མེད་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་དང་དེ་རིག་པ་ཆོས་ཚོགས་ནང་ལོགས་ལ་ཕྱག་ལས་གནང་མཁན་མང་ང་དེ་ཤུགས་ཆེ་བུད་མེད་རེད་ཤག་ད་ལྟ་འཛིན་སྐྱོང་ནང་ལོགས་ལ་ཨ་ནི་བེ་གོ་ཉ། ཨན་ཏྲི། ཧེ་ལེན་ཚང་མ་ལ་སྙིང་ཐག་པ་ནས་ འཚམས་འདྲིའི་མཉམ་དུ་ལ་ཨ་ནི་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་བའི་གི་འདོད་པ་བྱུང་སོང་། ཨ་ནི་ང་ཚོ་སུད་སི་ལི་ཊེན་ཤི་ཊའིན་བོད་མི་མང་འདི་ད་ད་ལྟ་མི་ཕལ་ཆེར་8000་ཡོད་པའི་གི་ཨ་ནི་ཚོགས་པ་ཅིག་ཆགས་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་རེད། ཚོགས་པ་དེ་ཆགས་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་དུས་ཕྱིའི་ལུང་པ་ལ་བསྡད་ཡོད་དུས་ཙམ་ནས་ང་ཚོ་བོད་པའི་གི་ཨ་བ་དེ་གས་ལ་བོད་ཀྱི་སྐད་ཡིག་རིག་གཞུང་ཆོས་དེ་གས་དེ་ཨ་ནི་བསླབ་ཡག་དང་གོམས་པ་ཡོང་ཡག་གི་འབད་བརྩོན་ཞུ་ཡག་དེ་ཨ་ནི་ཉི་མ་ཉི་མ་ནས་ཁག་པོ་ཕྱིན་དགོས་ ཕྱིན་ཡོད་པ་དེ་ཚང་མས་ཀྱི་མཁྱེན་གསལ་ལྟར་རེད། ངས་འགོ་ནས་བསྐྱར་དུ་ཞུ་མི་དགོས་པ་བྱས། ཡིན་ནའི་བོད་ནང་ལོགས་ལ་རྒྱ་མིའི་གདུག་རྩུབ་འོག་ལ་ང་ཚོའི་ཨ་བ་ཚོ་ལ་བོད་ཡིག་བོད་སྐད་ཆོས་རིག་གཞུང་འདི་གའི་ཨ་ནི་ཉམས་ལེན་བྱེད་ཡག་གི་གོ་སྐབས་དེ་ཧ་ཅང་ཉི་མ་ཉི་མ་ནས་ དཀོན་དུ་འགྲོ་གི་ཡོད་དུས་ཙམ་ནས། ཨ་ནི་ད་རེས་དེ་སུད་སི་ལིག་ཏེན་ཤི་ཏན་གྱི་བོད་རིགས་མི་མང་སྒྲིག་འཛུགས་ཐོག་ནས། ཨ་ནི་དེ་ང་ཚོའི་བོད་ཡིག་སྤྱི་ཁྱབ་འགན་འཛིན་ཚེ་དབང་ལོ་གསར་ལགས་ཁོ་རང་གིས་ཨ་ནི་སྐུ་ལས་མང་པོ་ཅིག་བསྐྱོན་བྱས་ནས། ཨ་ནི་དེ་དབྱར་ཁའི་གི་ཨ་ནི་ད་རེས་ང་ཚོའི་སམ་མར་ཀེམ་དེ་ནད་ཡམས་ཀྱི་རྐྱེན་ནས་ང་ཚོ་སྔ་སེ་སེ་ནས་གོ་སྒྲིག་ཞུ་ཐུབ་མ་སོང་སྟེ། སྤྱི་ཟླ་6་པའི་ཚེས་28་ལ་སུད་སི་ནང་ལོགས་ཀྱི་ནད་ཡམས་ཀྱི་སྒྲིག་གཞི་དེ་ཏོག་ཙམ་ལྷུག་ཏུ་ཕྱིན་པ་དང་། ཨ་ནི་ལམ་སང་ཚོགས་གཙོ་གཞོན་ནས་བཀའ་མོལ་གནང་བྱས་ནས། ད་ང་ཚོ་སམ་མར་ཀེམ་ཅིག་བཙུགས་ན་གསུངས་སོང་། ཨ་ནི་དེའི་རྒྱབ་ལོགས་ལ་ད་ད་ལྟ་གོང་དུ་ཚེ་དབང་ལོ་གསར་ལགས་གསུངས་པ་ནང་བཞིན་རེད། ཨ་ནི་དེ་སྔོན་མ་སྐབས་17་ཚོགས་གཞོན་ཕུན་ཚོགས་ལགས། ད་ད་ལྟ་ཟུར་པ། དེ་དུས་ང་རང་ཡི་འཐུས་མི་ཡིན། ཨ་ནི་དེ་དུས་སམ་མར་ཀེམ་དང་པོ་དེ་2019་ལ་འགོ་བཙུགས་གནང་རེད། ཨ་ནི་2020་ནང་ལོགས་ལ་ང་ཚོའི་ནད་ཡམས་རྐྱེན་གྱིས་འགོ་ཚུགས་ཐུབ་ཡོད་མ་རེད། ཨ་ནི་ད་རེས་ཡིན་ན་ང་ཚོ་སེམས་འཚབ་མང་པོ་ཅིག་བྱུང་། དུས་ཚོད་ཐུང་ཐུང་ཞིག་ནང་ལོགས་གོ་སྒྲིག་ཞུ་གི་ཡོད་དུས། ས་ཆ་དེ་ག་འདྲས་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་ན། ཨ་ནི་ཨ་བ་ཚོ་གིས་ཕེབས་ཀྱི་ཐུགས་འདོད་གནང་གི་ཡོད་ན། ཕ་མ་ཚོ་གིས་ནད་ཡམས་རྐྱེན་གྱིས་བཏང་གནང་གི་ཡོད་ན། དེ་འདྲའི་སེམས་འཚབ་མང་པོ་ཅིག་འོག་ནས། ཨ་ནི་དེ་ད་ལྟ་རིག་པ་ཆོས་ཚོགས་ནང་ལ་ཨ་ནི་འདུག་སེ་བྱས་ནས་ང་ཚོ་དངོས་གནས་ལྟེ་གནས་ ཀྱི་ས་ཆ་དེ་འདྲའི་གལ་ཆེན་པོ་ཅིག་ནང་ལ་ང་ཚོ་ནང་པའི་ཆོས་ཀྱི་ ཐོག་ནས་གལ་ཆེན་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་ས་ཆ་ཅིག་ལ་ང་ཚོ་འདུག་སེ་བྱས་ནས་གོ་སྐབས་གནང་བ་དེ་ལ་དངོས་གནས་ངས་བཀའ་དྲིན་ནམ་ཡང་བརྗེད་མེད་ཞུ་འདོད་འདུག་ང་རང་ཚོའི་གི་ད་ལྟའི་ཕྱག་ལས་གནང་མཁན་ཚེ་དབང་ལོ་གསར་ལགས་རྒྱབ་ལོགས་ལ། ཨ་ནི་ད་ལྟ་ང་ཚོ་བོད་སློབ་གྲྭ་22་ཅིག་ཡོད་རེད། དེའི་ནང་ལོགས་ལ་ཨ་ནི་སློབ་གྲྭ་རེ་རེ་གི་དགེ་རྒན་ཡོད་པ་མ་ཚད། ཨ་ནི་དེ་ན་འགན་འཁུར་བཞེས་མཁན་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་མང་པོ་ཅིག་དང་དེ་མཉམ་དུ་དང་དུ་བླངས་བྱས་ནས། དངོས་གནས་གླ་ཆ་ཨ་ན་ཆད་མེད་པའི་ཐོག་ནས། ཨ་ནི་འདུག་སེ་བྱས་ནས་ཉི་མ་ཁ་ཤས་ཤིག་ལ་ཨ་བ་མཉམ་དུ་ལ་དངོས་གནས་གསང་སྤྱོད་གཙང་མ་བཟོས་ནས་བྱས་ནས། ཨ་ནི་ཐབ་ཚང་ནང་ལོགས་ལ་ཞལ་ལག་བཟོས་པ་མ་ཚད་ད་རེས་བཀྲུ་ཡ་ནས་བྱས་ནས། ཨ་བ་དེ་གས་དེ་ཨ་ནི་ལྟ་རྟོག་གནང་ནས། དེ་ནང་ལོགས་ལ་ད་ལྟའི་བུད་མེད་ལོ་ཆུང་བ་ཅིག་འདུག་ཨ་ནི་འདི་སྲིད་དུ་དེ་ནས་དངོས་གནས་འདུག་སེ། ང་རང་དང་པོ་དགོང་དག་རྐང་བཙུགས་ནས་ཏོག་ཙམ་སྔ་ཙམ་བྱས་ཏེ་བཅར་བ་ཡིན། ཨ་ནི་འདུག་སེ་བྱས་དུས་སྤུ་གུ་མང་པོ་མཐོང་དུས། སོ་སོ་ཡང་སོ་དུས་ཆེད་ཅིག་ལ་ཨ་ནི་བཙན་བྱོལ་ནང་ལོགས་ལ་བོད་གཞུང་སློབ་གྲྭ་ནང་ལ་འཚར་ལོངས་བྱས་པ་ཅིག་ཡིན་དུས་ཙམ་ནས། ཨ་ནི་སོ་སོའི་སློབ་གྲྭའི་གི་དུས་ཚོད་དེ་དྲན་དུས་ཙམ་ནས། ཨ་ནི་དངོས་གནས་ང་ཚོ་སྐལ་པ་བཟང་པོ་ཅིག་ཡིན་པ་ཅིག་གི་ཚོར་བ་ཅིག་རག་སོང་། ཨ་ནི་ཕ་མ་ཚོ་ཡིན་ནའི་གི་དུས་ཚོད་ཐུང་ཐུང་དེ་ལ་ཨ་བ་ཚོ་ལ་ཅིག་གྲོགས་པོ་གྲོགས་མོ་ཡོང་ཡ། བོད་སྐད་ཅིག་ཡག་ག་ཤེས། དེ་ཉི་མ་གཅིག་བོད་སྐད་ཅིག་མང་བ་ཅིག་རྒྱབ་པ་བྱུང་ན། དེ་འདྲ་བསམ་བྱས་ནས། ཨ་ནི་ང་ཚོའི་གོ་སྒྲིག་གནང་མཁན་ཚོ་ལ་ཨ་ནི་བློས་འཁེལ་བྱས་ནས། ཨ་བ་འདུག་སེ་ཉི་མ་ཁ་ཤས་ཅིག་ཁ་བྲལ་ནས་བཏང་བའི་དེ་ལ་ཨ་ནི་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་གི་ཡིན། Now I would like to say a few things in English, because the managing directors will not perhaps understand Tibetan. It's especially for Begonia, the managing director, Antje and Helen, who are managing this incredibly beautiful and peaceful institution, Ripa. And it was so nice to be here today with all our children, all our future leaders, all our future carers of our language, culture, and religion. And I'm really indebted for Rinpoche and also you people for bearing with us, with our children, for all the naughtiness that they are used to, and it has to be like that. It's their time to be naughty. And so I'm so glad, and I'm so thankful to you three, and also for all the members of this great center for bearing with us. And sometimes even I have entered kitchen without mask once, and then I have to run away immediately, because sometimes you are not used to wearing masks at certain places. So I also sometimes don't follow the discipline so well. So bearing with our children, bearing with our, how do you say, bearing with us in the kitchen, in everywhere, for occupying your spaces by our children. So I really thank you all for this opportunity for us, and I look forward, Rinpoche, that we can have this every year, because because Legislature of Tibetan Community in Switzerland and Liechtenstein, I would like enthusiastically to have summer camps every year for longer period of days, longer days, and with more children. So please allow us this. Please allow us to use your really this beautiful center. And this is yes. So I'm serious about this. So thank you very much, ཐུགས་རྗེ་ཆེ, everybody, and may His Holiness the Dalai Lama lives long. May Tibetan people and the support from our Dharma brothers and sisters and the people who believe in the right of the people can bring His Holiness the Dalai Lama back to Tibet on his right, rightful throne, and may Rinpoche can also go back to Tibet and all our spiritual lamas, gurus can go back to Tibet, and that we can practice our culture, our language, our religion in our own free country. Thank you very much, everybody. I would like to just offer scarves to the three ladies. Begonia, please. Angie. Oh, and Helen. I would like to request Miss Begonia to deliver a short speech about her feelings with us and experiences. Hello, hello. All right. Is it okay here? So people can see as well. I can hear your voice. Yeah, sure. So, Karma Cheki, so the president of the Association of the Tibetan Community in Switzerland and Liechtenstein, Phuntsok Thargyal, and Munjal Sewan. So thank you very much for being here and for the work you do for the preservation of the Tibetan culture. Here at the Ripa International Center, you know, we gather as Westerners who practice Tibetan Buddhism. So we very much appreciate from the bottom of our hearts the precious jewel that your country, Tibet, kept and preserved for the world over time and generations, thanks to the tireless work of Guru Padmasambhava and his consort Yeshe Tsogyal, whose Drupche we are celebrating as we speak here at the Ripa International Center. So we also thanks, of course, the uninterrupted lineage of incarnated lamas whose wisdom and compassion have made it possible for the wisdom transmissions to remain intact since the Buddha Sakyamuni and to the Ripa lineage in particular. Therefore, on behalf of the Ripa International Center and the community of the Sangha gathered here, we are very honored to have hosted the Tibetan camp, whose aim is precisely to preserve that very treasure of the Tibetan language and culture, so that together, the East and the West, we may maintain the precious jewel of Dharma for generations to come. So thank you, thank you very much, Karma Cheki, Munsa Sewan, and Phuntsok Thargyal, and for the extraordinary program that you have put together. We have been very, very happy to see you running around, laughing, and having fun, and also studying. These are a group of kids who are really a pleasure to have around. They are really well educated, and has been a pleasure to have you all, really. And of course, we're very much looking to welcoming you again next year and many years to come. Thank you. Thank you so much, Begonia, for your feelings and all. ཨ་ནི་མཐའ་མ་དེ་ལ་ཡང་ནི་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་ནས་ནི་སློབ་ཕྲུག་དང་ཕ་མ་རྣམ་པ་ཚོ་ལ་ཡང་ནི་བཀའ་སློབ་ཏོག་ཙམ་ཞིག་གནང་རོགས་གནང་འབོད་སྐུལ་ཞུ། སྐད་དེ། ད། ད་ལྟ་དེ་ག་ལོ་ཆེན་པོ་གང་ཡིན་ཙང་ལམ་ནང་དུ་ཡིན་ས་རེད། ཞུ་བ་ཡང་ལམ་མ་ཐུག་པའི་དུས་ཚོད་ཡིན་ན་བྱས་ས་མི་འདུག་བྱས། ད་དེ་རིང་འདི་དབྱར་དུས་བོད་ཀྱི་རིག་གནས་ཟབ་སྦྱོང་ཐེངས་མ་གཉིས་པ་ཚོགས་པའི་སྐབས་དེ་ད་འདི། སུད་སི་རེད། ལིག་ཏེན་སི་ཏན་གྱི་བོད་རིགས་ཚོགས་པའི་ཚོགས་གཙོ་ལྕམ་སྐུ་བྱས། ད་ལྟ་དེ་དམིགས་བསལ་གྱི་ཟབ་སྦྱོང་གི་གོ་སྒྲིག་བྱེད་མཁན་ཁོང་རྣམ་པ་ད་ལྟ་ངས་མཚན་ཚང་མ་འབོད་ཐུབ་མ་རེད། ཡིན་ནའི་ད་ཚང་མ་གཙོས་བྱས་པའི་ཚང་མ་ལོག་བྱས་ཏེ་ལྷག་པར་དུ་ད་འདི་ང་ཚོ་བོད་རིགས་ཁུལ་གྱི་ད་གཞོན་སྐྱེས་ཕྲུ་གུ་ད་མང་པོ་ཞིག་དེ་འཛོམས་ཐུབ་ཤག་ཕལ་ཆེར་60་ཟེར་གྲངས་དེ་ཡོད་ས་རེད། དེ་དང་དེ་རིང་ད་ང་གྲོལ་བའི་ཉིན་མོ་དེ་ལ་ཡར་སླེབས་པའི་ཕ་མ་ཚོ་རེད། ཚང་མ་ལ་ཡང་ད་དེ་རིང་ངས་ང་རང་ཚོ་གི་ཆོས་ཚོགས་ལ་ཡང་ད་ཕེབས་པ་དེ་ལ་ཡང་འཚམས་འདྲི་ཞུ་ཡ་ཡིན། ད་འཚམས་འདྲི་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཡོད་ཞུ་ས་དེ་ལག་པ་ཞིག་བརྡབ་དགོས། ད་དེ་མ་ཡང་ང་སྒུག་བསྡད་ཡོད། ད་ང་ཚོ་ལོ་སུ་ར་ལག་པ་མ་བརྡབ་ན་ཡང་ཁོ་ཅིག་ནོར་བཞག་སོང་ཡ་ཞིག་འདུག་ད་བྱས་དོན་ད་ཁོ་ཚོ་གང་ག་ལོ་ལ་ཡང་ཁོ་གི་གྲུབ་འབྲས་ཀྱི་སར་ཊི་ཕི་ཀེཊ་ཅིག་ཡང་གནང་སོང་བ། འདི་ཞག་པོ་ལྔ་ནང་དུ་མགྱོགས་པོ་དེ་འདྲས་ག་འདྲས་ཡིན་ན་དྲན། སར་ཊི་ཕི་ཀེཊ་ཅིག་ཡང་ན་རིག་པ་ཞིག་ཡོད་ཟེར་ཁོ་ཚོ། བྱས་ཙང་ནི་གང་ལྟར་ད་ལན་ད་ཅིག་ནད་ཡམས་ཀྱི་རྐྱེན་བྱས་ནས་ད་དུས་ཚོད་ཅིག་ག་ས་ག་ལ་ཡ་དེ་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཆགས་བསྡད་པའི་དུས་ཚོད་ཅིག་རེད། ཡིན་ན་ཡང་ད་འདི་འགན་ཁུར་མཁན་ཚོ་གིས་འགན་ཆེ་བཞེས་ཀྱི་ཐོག་ནས་ད་ཅིག་བོད་རིགས་ད་སློབ་ཕྲུག་ཟེར་ན་མི་འདུག་གཞོན་སྐྱེས་སྤུ་གུ་ཚོ་ལ་ཡང་ད་ཅིག་མུ་མཐུད་ནས་འདིའི་ཟབ་སྦྱོང་དེ་ཅིག་སྤྲད་ཐུབ་ཡ་ལ་ཡང་ཁོ་རང་ཚོ་ཚང་མས་ད་ཐུགས་ཁུར་ཆེ་བཞེས་ཀྱི་ཐོག་བྱས་ནས་ཨ་ནི་འབད་བརྩོན་གནང་བ་རེད་ལ། ཡང་དེ་མཉམ་དུ་ད་ཕ་མ་ཚོ་ཡི་མཐུན་འགྱུར་གང་ལ་གང་འཚམ་ཅིག་གནང་ཐུབ་པ་ལ་བརྟེན་བྱས་ནས་ང་རང་ཚོ་ཆོས་ཚོགས་འདི་ལ་ད་ནས་ད་དེ་ཅིག་ཁ་སེང་འབྲེལ་བ་དེ་བྱུང་ཤག་ཨ་ནི་ཁོ་རང་ཚོ་ཅིག་འགན་འཁུར་བ་ཚོ་དང་ང་ཚོ་དེ་ལས་བྱེད་ཚོ། དེ་འདྲ་བྱས་ཏེ་དེ་དུས་ངས་བཤད་རྒྱུ་བྱུང་། ད་འདི་ཞེ་དྲག་ཡག་པོ་རེད། ང་རང་ཚོ་བོད་པའི་ཆོས་ཚོགས་ཅིག་རེད། འདི་ལ་ཡ་ད་བོད་པའི་སྤུ་གུ་ཡིན་ན་རེད། བོད་པའི་མི་མང་ཡིན་ན་རེད། ཡོང་བ་དེ་ཧ་ལས་པའི་གི་ད་ཡག་པོ་རེད། འདི་ཅིག་བོད་པའི་ཆོས་ཚོགས་ལ་བོད་པ་ཡོང་བ་དེ་ཁོ་རང་བཞིན་རེད། ལྷག་པར་དུ་ད་ཅིག་གཞོན་སྐྱེས་ཚོ་ལ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་སྤྱིར་བཏང་ཟབ་སྦྱོང་སྤྲད་ཡ་དེ་ཁོ་ག་པར་ཡིན་ན་སྤྲད་ཆོག་གི་རེད། དེ་ཡིན་ན་ཡང་སྤྲད་ས་ས་ཆ་དེ་ཅིག་ཆོས་ཚོགས་ཡིན་པ་ཅིག་བོད་པའི་ད་ཆོས་དང་རིག་གཞུང་གི་ཟབ་སྦྱོང་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་འདི་དང་མཚུངས་པ་གི་བསྟི་གནས་ཅིག་ལ་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ཁོ་རང་བཞིན་གྱི་འབྲེལ་བ་ཅིག་ཡང་ཆགས་འགྲོ་གི་རེད། ས་ཐོབ་ས་ཆ་ཁོ་རང་ཐོག་ལ་ཡང་ཨ་ནི་འདི་ཐོག་ལ་རིག་ས་གནས་འདི་ལ་ཡང་ད་དེ་སྔ་ལོ་མང་པོ་རིང་ལ་ཡང་ད་ཅིག་ཆོས་ཚོགས་ཡིན་པ་ཡིན་དུས་བླ་མ་རྣམ་པ་གདན་འདྲེན་ཞུས་བྱས་ཨ་ནི་འདིར་ཚོགས་པ་ཚོགས་ཡ་ད་ཅིག་མང་པོ་ཆགས་བསྡད་པ་ཡིན་དུས་ས་གནས་འདི་ལ་ཅིག་བྱིན་རླབས་ཅིག་ཡང་ཏན་ཏན་ཡོད་རེད་བསམ་པ་ཞིག་ཡོད་བྱས། ད་ནི་སྤུ་གུ་ཚོ་ཅིག་སློབ་སྦྱོང་མཉམ་དུ་བྱེད་ཀྱི་བྱེད་ཀྱི་ལ་ཡང་ད་ཞོར་ལ་ཡང་ཅིག་ཆོས་ཚོགས་ཡིན་པ་ཡིན་དུས་དེ་གི་བརྒྱུད་ནས་ཡང་ཅིག་སོ་སོ་ལ་བྱིན་རླབས་ཐོབ་ཡ་གཅིག་དང་། ཨ་ནི་རྩ་བའི་ས་ཆ་གུ་ཡངས་པོ་རེད། བྱས་ན་ནི་སྤུ་གུ་ཚོ་ནི་ཡང་ཞེ་པོ་ཅིག་ཡག་པོ་རྒྱུག་དགོས་ངེས་ཤ་སྟག་ཡིན་དུས་ཨ་ནི་ག་ཚོད་ག་པར་རྒྱུགས་བསྡད་ན་ཡང་སྣང་དག་མེད་མཁན་ས་ཆ་ཞིག་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཨ་ནི་དཔེ་མི་སྲིད་ཡག་པོ་རེད་ཤག་བྱས་ནས་ད་གང་ལྟར་ སློབ་གྲྭ་ད་སློབ་གཙོ་བོ་ད་ཁྱེད་རང་ཚོ་སློབ་སྦྱོང་དེ་ལུང་པ་ཁོ་རང་གི་ད་སྤྱི་མཐུན་གྱི་ཐོག་ཏུ་འགྲོ་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་རེད། དེ་ནས་ཡིན་ན་ཡང་ད་ལྟ་ཆོས་དང་རིག་གཞུང་ཟབ་སྦྱོང་ཟེར་ཡ་དེ་ད་ང་ཚོ་བོད་པ་གི་ཐུན་མོང་མ་ཡིན་པ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། བོད་མི་ཡིན་པའི་ཆ་ནས་བ། ད་དེང་སང་དེ་རིང་ཁ་སང་ཕྱི་རྒྱལ་ཚོ་ཡིན་ན་ཡང་དོ་སྣང་བྱས་ནས་སྦྱང་གི་ཡོད་རེད། ཅིག་བསླབ་ཀྱི་ཡོད་རེད། ད་ཁྱེད་རང་ཚོ་མཐོང་བཞིན་པ་རེད། ཁོང་ཚོ་གང་ག་ལོ་དེ་ཚོགས་པ་འདྲ་འདྲ་ཚོགས་བྱས་ནས་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་རེད། དེ་སློབ་སྦྱོང་བྱས་ནས་ཡོང་གི་ཡོད་རེད། ཡིན་ན་ཡང་ཁོ་རང་ཚོ་དངོས་གནས་ཀྱི་ཅིག་རིག་གཞུང་གི་མཐུན་པའི་གི་ད་ཅིག་ཡིག་ཆ་དེ་ཚོ་གང་ཡང་མ་རེད། དེ་ཡིན་ན་ད་ང་རང་ཚོ་བོད་པ་ཡིན་པའི་ཆ་ནས་ད་བོད་པའི་ཆོས་དང་རིག་གཞུང་གི་གོམས་གཤིས་འདི་ད་སོ་སོ་རྒྱུད་ལ་འཇགས་ཡ་དེ་བོད་པའི་གི་ཐུན་མོང་མ་ཡིན་པ་ཡིན་པ་ཡིན་དུས་འདི་ལ་བརྟེན་ད་ཁྱེད་རང་ཚོ་ཚང་མ་ད་རིང་འདིར་ཕེབས་པ་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་འདི་གལ་ཆེན་པོ་ཅིག་དང་ཨ་ནི་ཅིག་གི་རྩ་ཆེན་པོ་བརྩི་དགོས་ཡ་དེ་དངོས་གནས་གནད་འགག་ཆེན་པོ་མཐོང་སོང་། ངའི་ངོས་ནས་ཡིན་ན་ཡང་། ད་སློབ་གྲྭ་ལ་ཡང་ད་སློབ་སྦྱོང་ཅིག་ཀླད་པ་ཡར་རྒྱས་བཏང་ཡ་དེ་ད་སློབ་གྲྭ་ལ་བསླབ་ཀྱི་རེད། ག་པར་ཡིན་ན་ཡང་དེང་སང་ད་དཔེར་ན་ང་ཚོ་སྐྱབས་མགོན་རིན་པོ་ཆེ་དུས་རྟག་ཏུ་བཀའ་སློབ་གསུངས་ཏེ་དེ་གསུང་གི་འདུག་བ། ཀླད་པ་ཡར་རྒྱས་འགྲོ་ཐུབ་ཀྱི་རེད། ཡིན་ན་ཡང་བསམ་པ་བཟང་པོ་དེ་ཡར་རྒྱས་བཏང་ཡ་དེ་སློབ་གྲྭ་ལ་བསླབ་ཀྱི་མ་རེད། ཕྱི་ལོགས་ཀྱི་ད་སློབ་སྦྱོང་ཅིག་གི་ཡུ་ནི་ཝར་སི་ཊི་ཡོད་རེད། སློབ་གྲྭ་ད་འདྲ་མི་འདྲ་མང་པོ་ཡོད་རེད། མཐུན་རྐྱེན་རྒྱ་ཆེན་པོ་ཞེ་དྲག་ཡོད་རེད། ང་ཚོ་སྤུ་གུ་ཚོ་སྤྱིར་བཏང་མི་གི་སྤུ་གུ་མཉམ་དུ་ལ་མཉམ་དུ་འགྲོ་ཐུབ་ཡ། དེ་ཚོ་མཉམ་དུ་ཅིག་འགྲན་བསྡུར་བྱེད་ཐུབ་ཡ་གི་ཀླད་པ་གི་ཡར་རྒྱས་དེ་ཡང་ངེས་པར་དུ་དགོས་ཡ་ཐག་ཆོད་དགོས་ཡ་རེད་ཤག་ཡིན་ན་ཡང་ད་དེ་ཕྱིན་ཚར་བའི་རྗེས་ལ་ཡང་ཨ་ནི་མི་དེ་ཅིག་མ་འོངས་པ་ལ་ཡང་སྤྱི་ཚོགས་ནང་ལ་ཡང་ག་འདྲས་ཅིག་ཆགས་དང་མ་ཆགས་ཟེར་ཡ་ཅིག་ཕན་ཐོགས་ག་འདྲས་ཅིག་ཡོང་དང་མ་ཡོང་ ཟེར་ཡ་དེ་ཁོ་རྒྱུད་ཀྱི་བསམ་པ་བཟང་པོ་དེ་དང་རྒྱུད་ཆོས་དང་འབྲེལ་བ་གི་ད་རིག་གཞུང་ཅིག་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་ཁོ་མི་དེ་སྤྱི་ཚོགས་ག་པར་ཕྱིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་ཕན་ཐོགས་ངེས་ཅིག་དང་གཞན་ལ་ཡང་ཨ་ནི་ཅིག་ངོམ་ཆོག་ཡ་ཅིག་ཆགས་ཀྱི་འདུག་བ། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ད་དེའི་རིགས་དེ་ད་སློབ་གྲྭ་ལ་བསླབ་ཡ་མེད་པ་ཐག་ཆོད་རེད། ང་ཚོ་ད་སྤུ་གུ་མང་ཆེ་བ་ཉི་མ་གཅིག་ལ་ཡ་ཆུ་ཚོད་8 9་དེ་ཕྱི་ལོགས་འགྲོ་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་རེད། སློབ་སྦྱོང་བྱེད་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་རེད། ལུང་པ་ཁོ་རང་གི་ད་ཅིག་ཆ་རྐྱེན་གྱི་སློབ་སྦྱོང་དེ་སྤྲད་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་རེད་བ། ཡིན་ནའི་ད་འདི་གི་འདང་གི་མེད་པ་ཧ་གོ་བ་ཡིན་དུས་སྐབས་རེ་སྐབས་རེ་ད་ནང་ལ་ལོག་ཡོང་དུས་ཕ་མ་དང་སྤུ་གུ་གཉིས་བར་ལ་ཡང་ལྟ་བ་དེ་ཁྱད་པར་ཞིག་ག་རེ་རེད་སླེབས་ཡོང་གི་འདུག་བ་རེད་བ། སྤུ་གུས་ཕ་མ་མགོ་མ་ཚོས་མཁན་ཆགས། སྤུ་གུའི་ཕ་མས་སྤུ་གུ་ལ་མགོ་མ་ཚོས་མཁན་ཆགས་ཡིན་བར་སྟོང་པ་ག་རོ་ཆགས་ཡོང་བ་ཅིག་ཆགས་ཀྱི་འདུག་དེ་ཕྱི་ལོགས་ཀྱི་སློབ་སྦྱོང་གི་དཀའ་ངལ་གྱི་ཆེད་དུ་མ་རེད་ད། ཕྱིའི་སློབ་སྦྱོང་སྤྲད་སྟངས་ཀྱི་དཀའ་ངལ་འཕྲད་པ་གང་ཡང་མ་རེད། ད་སློབ་སྦྱོང་འགྲོ་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་རེད། ཡིན་ན་ཡང་ནང་དོན་བོད་མི་གི་གཤིས་ཀ་རེད་བ། བོད་མི་གི་ད་ཡ་རབས་སྤྱོད་བཟང་ཟེར་ན་མི་འདུག་བོད་མི་ཆོས་དང་མཐུན་པའི་གི་ད་ཅིག་དུས་རྒྱུན་གྱི་ད་སྲོལ་རྒྱུན་གྱི་ཡོད་བསྡད་པ་དེ་སྤུ་གུ་ཚོ་ལ་ཡ་དེ་བསླབ་མཁན་མེད་པ་བྱས། ཕྱི་ལོགས་སློབ་གྲྭ་ནང་དེ་བསླབ་ཀྱི་ཡོད་མ་རེད་བ། དེ་མེད་པ་ཡིན་དུས་ཁོ་དེ་གི་གོམས་གཤིས་དེ་མར་ཉམས་ཡོང་དུས་སྐབས་སུ་ད་ཕ་མ་དང་སྤུ་གུ་གཉིས་བར་ལ་ཡ་ད་འགལ་ཟླ་ཆགས་འགྲོ་ཆགས་འགྲོ་བྱས་ནས་སྟོང་པ་ཅིག་ཆགས་ཡོང་གི་འདུག་བ། ཐ་ན་ཡིན་ཅིག་ད་སྐད་ཀྱི་ཐོག་ནས་ཡིན་ན་ཡང་སྤུ་གུ་ཚོ་ད་སྐད་ཆ་ཚང་རྒྱབ་ཐུབ་ལ་མ་ཐུབ་ལ་བྱས་ནས་འདང་མ་འདང་ཅིག་ཡོང་གི་འདུག་བ། འོ་དེ་ཡིན་དུས་ད་གལ་ཆེ་ཤོས་དེ་ད་ཕྱི་ལོགས་སློབ་གྲྭ་ཁག་ལ་ཡ་བསླབ་ཡ་མེད་པ་དེ་ད་ནང་ལ་ཡ་གཙོ་བོ་དེ་ ཕ་མ་ཁོ་རང་ཚོ་གི་ད་ཅིག་ང་ཚོ་ད་དེ་བ་ཕ་མ་ཕལ་ཆེར་ཅིག་རྒྱ་གར་དང་བོད་དེ་ཚོས་ཕལ་ཆེར་ཕེབས་བསྡད་མཁན་ཡིན་འགྲོ་བསམ་གྱི་འདུག་བ། དེ་དེ་བ་སྐད་ཆ་ཞེ་དྲག་ཡོད་ཀྱི་མ་རེད། བྱས་ཙང་ད་ང་ཚོ་ཕ་མ་ཚོ་ཡོང་བསྡད་མཁན་འདི་ཚོ་མང་ཆེ་ཅིག་ཕ་མའི་དུས་ནས་མར་རག་བསྡད་ཡ་གི་ད་རིག་གཞུང་ཟེར་བ་མ་རེད། ཡ་རབས་སྤྱོད་བཟང་ཟེར་ད་འཁྱེར་བསྡད་ཡ་ཅིག་ཡོད་རེད་བ། དེ་ད་སྤུ་གུ་ལ་སྤྲད་ཡ་དེ་སྤྲད་དགོས་རེད་བ་ནང་ལ་ཡ། བྱས་ཙང་སྐབས་རེ་ང་ལ་སྐད་ཆ་དྲི་མཁན་མང་པོ་འདུག་ད་ང་ཚོ་ངའི་སྤུ་གུ་འདི་ཅིག་མ་འོངས་པ་ཡག་པོ་ཅིག་ཆགས་ཡ་ལ་ཡ་ག་རེ་དྲག་གི་རེད། མི་ཡག་པོ་ཆགས་ཡ་དང་སློབ་སྦྱོང་ཡག་པོ་ཆགས་ཡ་དང་ཨ་ནི་ཅིག་བསམ་པ་བཟང་པོ་ཆགས་ཡ་ལ་ག་རེ་དྲག་གི་རེད་ཟེར་དྲི་མཁན་འདུག་དེ་ཡིན་ན་ཡང་ངས་ལབ་ཡ་ལ་རྩ་བའི་སྤུ་གུ་དེ་ག་འདྲས་ཆགས་དང་མ་ཆགས་ཡ་དེ་འགན་ཆེ་ཤོས་དེ་ཕ་མ་རང་རག་ལས་ཀྱི་རེད། ཕ་མ་གི་བྱེད་སྟངས། ཕ་མ་ཁོ་རང་གི་ད་ཅིག་དུས་རྒྱུན་གྱི་ད་ནང་ལ་ཡ་བསྡད་དུས་ཀྱི་བྱེད་སྟངས་དང་བྱེད་ཕྱོགས་ཅིག་གི་ཆོ་གའི་ད་ཁ་འདོན་དགེ་སྦྱོར་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་ན་འདྲ། དེ་མིན་གྱི་བསམ་པ་བཟང་པོ་སྐད་ཆ་བཤད་ཀྱི་ཡོད་ན་འདྲ། ད་ཡིན་དེ་མིན་གྱི་བོད་པའི་ད་ཅིག་གོམས་གཤིས་ཐུན་མོང་མ་ཡིན་པ་ཞིག་གལ་སྲིད་ནང་ལ་ཉར་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་ན་དུག་ལོག་གོན་སྟངས་ཀྱི་ཐོག་ནས་ཡིན་ན་རེད། སྐད་བཤད་ཡག་གི་ཡིན་ན་ཐོག་ནས་རེད། དེ་ཡོད་ན་སྤུ་གུ་ལ་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་བསླབ་བྱས་ནས་ཅིག་བཙན་དབང་བཏང་མ་དགོས་པ་བྱས་ནས་ཁོ་གོམས་གཤིས་འཇགས་འགྲོ་དགོས་རང་བཞིན་གྱིས། ད་དེའི་ཕ་མ་ཕྱོགས་ནས་ཨ་ནི་གལ་སྲིད་ཞེ་དྲག་མེད་པ་དེ་བརླག་འགྲོ་བ་བྱུང་བ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་སྤུ་གུ་དེ་ག་པར་ཡང་ག་འགྲོ་དགོས་རེད། འོ་དེ་ཡིན་དུས་རྩ་བ་གཞི་གཅིག་ཕ་མ་ཚོ་གིས་ཡང་དེ་ལ་ཡང་ངེས་པར་དུ་འགན་འཁུར་དགོས་ཡ་དེ་ངས་གལ་ཆེན་པོ་མཐོང་སོང་། ད་དེའི་ཐོག་ལ་ཡང་ད་རིང་དེ་དབྱར་དུས་བོད་རིགས་ད་ཟབ་སྦྱོང་གནང་ཡ་འདི་ཚོ་ད་ཧ་ལས་པའི་དེ་ད་བཀའ་དྲིན་ཆེན་པོ་རེད། དངོས་གནས་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་གི་ཕན་ཐོགས་ཀྱི་རེད་བསམ་གྱི་འདུག་སྤུ་གུ་ཚོ་གང་ལ་ལས། ཨ་ནི་ང་ཡིན་ནའི་ངས་མ་སློབ་གྲྭར་འགྲོ་ཆོག་རེད་ད། ཡང་སློབ་གྲྭར་ད་ནི་མ་འགྲོ་དེ་འདྲས་མེད། ང་སློབ་གྲྭར་ཕྱིན་མྱོང་། བོད་གཞུང་སློབ་གྲྭ་རེད་པ། ང་ཡིན། ཁྱེད་རང་བོད་གཞུང་སློབ་གྲྭ་རེད་པ། མ་སུ་རི་རེད། ང་རྡོ་རྗེ་གླིང་རེད་ད། རྡོ་རྗེ་གླིང་བོད་གཞུང་སློབ་གྲྭ་རེད། ད་ཡིན་ན་སློབ་གྲྭ་བསླབ་དུས་སྐབས་སུ་ཡང་ཅིག་སློབ་སྦྱོང་ཞེ་པོ་ཡོད་མཁན་རང་མ་རེད་ད། རེད་པ། ཡང་ང་ཡང་ད་ཕེལ་ལ་ལུས་མ་མྱོང་ང་ད་བར་དུ། ད་སློབ་གྲྭ་ཅིག་པཱས་བཅོས་བྱས་འདུག་བ། ད་ཨང་ཀི་ཐོ་ཡ་ད་ཁག་ཚད་རེད་པ། ང་གཞིས་ཆགས་ཡིན་དུས་ང་ཚོ་ང་གཞིས་ཆགས་སྐད་ཆ་རེད། ད་གཞིས་ཆགས་སྐད་ཆ་རེད། ཨོ་རི་ས་གཞིས་ཆགས་རེད། བྱས་དུས་ནི་མ་གིའི་གཞིས་ཆགས་སློབ་གྲྭ་ལ་འདི་འདྲ་དང་པོ་ནས་བཞི་པ་བར་དུ་ཕྱིན་པ་རེད། དེ་དུས་ད་ཨང་ཀི་འདྲ་བོ་ལེན་གྱི་བ། ད་དགེ་རྒན་འདི་ཚོ་ཡག་པོ་བྱས་ནས་དམིགས་བསལ་བཏང་ཆོག་རེད་དོ། བྱས་ད་སློབ་སྦྱོང་ཁོ་ཨང་ཀི་འགྲོ་ཆོག་ད་རེད་མི་འདུག་ད། ད་ཡང་དེ་ནས་ཡང་རྡོ་རྗེ་གླིང་སློབ་གྲྭ་འགྲོ་དུས་ནི་ཨང་ཀི་ཅིག་རག་དོན་ཡང་མི་འདུག་འདི་འདྲ་རྒྱལ་བ་སྒོ་ཚོ་ཕྱིན་པ་རེད། ཡང་10་པ་བར་དུ་འགྲོ་ཐུབ་ན་བསམ་དཔེ་རེ་བ་ཆེན་པོ་བྱུང་དེ་དུས། ཨ་ནི་10་པ་བར་དུ་བཞག་མ་སོང་། ད་ལྟ་བླ་མ་ཞིག་ཡིན་པའི་ཆ་ནས་ཡང་ད་བླ་མའི་སློབ་སྦྱོང་འགྲོ་དགོས་པ་བྱས་ཙང་ད་ཡང་སློབ་གྲྭ་ལ་དབྱིངས་ཞུགས་ཀྱིས་ཕྱིན་ན་ནི་དེ་ཡང་ཁོ་དགའ་རོགས་ཀྱི་མི་ཆ་ཆགས་འགྲོ་ཡ་གི་ཉེན་ཁ་འདུག་ཟེར་བྱས་ནས་ཚུར་བཏོན་བཞག་རེད། བྱས་ང་དེ་དུས་སེམས་ཞེ་པོ་ཕམ་སོང་། སློབ་གྲྭ་ཐོན་དུས་ཅིག་གི་ད་ཅིག་ཆོས་ཕྱོགས་ཀྱི་སློབ་སྦྱོང་འགྲོ་དགོས་རེད་ཟེར་དུས་ཞེ་དྲག་གི་དགའ་ཚོར་དེ་མི་འདུག་ཡིན་ནའང་སློབ་གྲྭ་ནས་དོན་འགྲོ་ཡ་དེ་ད་ཅིག་སློབ་སྦྱོང་གོ་སྐབས་རག་གི་མི་འདུག་ཟེར་ནས་དོན་འགྲོ་ཡ་གི་སེམས་པ་ཕམ་པ་དེ་མ་རེད། ད་གྲོགས་པོ་གྲོགས་མོ་དེ་ཚོ་ཁ་བྲལ་སོང་ཟེར་དྲན་བྱས་ནས་སེམས་ཕམ་གི་དེ་བྱུང་སོང་། ད་ག་རེ་ཡིན་ན་ད་ང་སློབ་གྲྭ་ཕྱིན་པ་རེད། བྱས་ཙང་ངས་ད་ནི་སློབ་སྦྱོང་ཟེར་ཡ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་པ་དེ་ཧ་གོ་གི་ཡོད་ལ་ཡང་ལྷག་པར་དུ་ང་ཚོ་བོད་གཞུང་སློབ་གྲྭ་ཅིག་ཡིན་ན་དེང་དུས་ཀྱི་སློབ་སྦྱོང་གཅིག་པུ་གི་མ་རེད། ད་ང་ཚོ་ལ་ཆོས་དང་རིག་གཞུང་གི་རང་བཞིན་གྱི་ཟབ་སྦྱོང་དེ་སླེབས་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ད་ལྟ་ཅིག་བོད་གཞུང་གི་སློབ་གྲྭ་ཁག་ནས་སྤུ་གུ་ཐོན་བཞག་རྒྱུ་ཕལ་ཆེར་གྱི་བསམ་བློ་བཏང་སྟངས་ཏོག་ཙམ་ཁག་འདུག་བ། དེ་འདྲ་བས། ག་པར་ཕྱིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་ཅིག་འདི་བོད་པ་རེད་བསམ་མཁན་ཅིག་བོད་མི་གི་ཅིག་གཤིས་ཀ་ཅིག་ཡོད་དེ་གི་ཅིག་ཨ་ནི་ཅིག་ད་ཡང་ཆེ་ས་ནས་ད་སྐྱབས་མགོན་རིན་པོ་ཆེ་ལ་ཡ་ད་ང་རང་ཚོ་ཞུ་མི་དགོས་པ་རེད། ཨ་ནི་ཕར་ཉེ་ས་ནས་ཅིག་ང་བཙན་བྱོལ་བོད་གཞུང་གི་ཐོག་ལ་བསམ་བཏང་སྟངས་ཡིན་ན་རེད། བོད་མི་སྤྱི་ཚོགས་ཀྱི་ཅིག་ཐོག་ལ་བསམ་བཏང་སྟངས་ཡིན་ན་རེད། ཅིག་བོད་གཞུང་སློབ་གྲྭ་གི་བརྒྱུད་ནས་ཡར་ཐོན་བཞག་པ་སྤུ་གུ་ཚོ་བསམ་བློ་བཏང་སྟངས་ཏོག་ཙམ་མ་འདྲ་བ་ཅིག་ངས་མཐོང་གི་འདུག་འོ་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ནི་ད་གང་ལྟར་ང་ཚོ་ད་སུད་སི་ལུང་པ་དང་ཕྱི་ལོགས་ལུང་པ་ལ་ཡང་ད་སློབ་གྲྭ་དེ་འདྲ་བོ་ཞིག་ཡོད་ལ་མ་རེད། དེ་ཡིན་ན་ཡང་ད་དེ་གི་ད་འཐུས་ཚབ་འདྲ་བོ་ཞིག་བྱས་བྱས་ད་ལོ་དབྱར་ཁ་དབྱར་ལ་ཆགས་སོང་ལ་ད་ལན་འབད་བརྩོན་འདུག་བྱས་བྱས་ནས་འགོ་བཙུགས་བསྡད་པ་དེ་ཧ་ལས་དགའ་སོང་། ཨ་ནི་ཚང་མ་ལ་ཡང་དངོས་གནས་རྗེས་སུ་ཡི་རང་ཞུ་གི་ཡོད། ད་ང་ཚོ་དེ་ཕྱི་རྒྱལ་སློབ་མ་ཚོ་ཡིན་ན་ཡང་ཅིག་བོད་ཕྲུ་གུ་མང་པོ་ཞིག་འཛོམས་བཞག་དུས་དེ་ཚང་མ་དགའ་ཚོར་ཆེན་པོ་ཞིག་འདུག་དངོས་གནས་འདི་དཔེ་ཧ་ལས་པ་རེད་ཤག་ང་ཚོ་དཔེ་དགའ་ཚོར་ཆེན་པོ་གང་ཡིན་ད་འདི་ཅིག་མ་འོངས་པ་བོད་པའི་སོན་རྩ་རེད་བསམ་པ་ཞིག་གང་ལ་འདུག་སྤྱིར་བཏང་ང་ཚོ་ཕྱི་རྒྱལ་མི་རིགས་ནས་སྐད་ཅིག་ སྐྱོན་དང་ཡོན་ཏན་གཉིས་ཀ་ཡོད་རེད། ཡིན་ན་ཡང་མི་རིགས་གཞན་པ་ཅིག་གི་ངོ་བོ་བརླག་འགྲོ་ཡ་དེ་མ་ཉམས་པའི་ཐོག་ནས་ཐབས་ཤེས་བྱེད་མཁན་དེ་ལ་ཁོ་ཚོ་རང་བཞིན་གྱིས་རྒྱབ་སྐྱོར་བྱེད་ཀྱི་འདུག་གང་ཡིན་ན་འདུག་བ་དེ། བྱས་ད་ང་ཚོ་བོད་པ་ཚོ་གིས་ཡང་ཅིག་མི་རིགས་གཞན་པ་ཅིག་ལ་རྒྱབ་སྐྱོར་བྱེད་ཟེར་ཏེ་ཁག་པོ་རེད་ད། ཅིག་རང་ཅིག་མ་རེད་བ། དེ་ང་རང་ཚོ་ད་དེ་བརླག་མ་གི་འགྲིག་བར་སོ་སོ་བྱས་ཙང་། ནི་ཕྱི་རྒྱལ་མི་རིགས་ཚོ་འདི་ཡང་ལྟ་བ་དཔེ་ཡག་པོ་འདུག་ཅིག་ད་བོད་པའི་ཕྲུ་གུ་ཤ་སྟག་དེ་སླེབས་ཤག་ཁོང་ཚོ་ཡང་ཟབ་སྦྱོང་བྱེད་དུས་དེ་འདྲ་བྱེད་ཀྱི་འདུག་ཨ་ནི་ཁ་སང་ཁོ་རང་ཚོ་ཅིག་རེའུ་མིག་མང་པོ་ཞིག་བཟོས། ཁོང་ཚོ་མཐོང་དུས་ད་ཚང་མ་ཧོན་ཐོར་ཞིག་འོང་ནས་ཁོང་ཚོ་དཔེ་མི་སྲིད་ལས་འགན་ཡག་པོ་ཞིག་འཁྱེར་ཤག་བྱེད་དུས་དེ་ནི་ཅིག་གི་ཕྲུ་གུ་ཚོ་ཅིག་སྐད་རྒྱག་གི་རེད། ཅར་ཅར་ཟེར་མ་ཡོད་རེད། དེ་ཚོ་ད་ཁོ་རང་བཞིན་རེད། ཨ་ནི་ང་ཚོ་ལ་ཅིག་དེ་གི་བྱས་བྱས་ནས་ཡང་ཅིག་ག་ས་མ་བདེ་བ་ཆགས་ཡག་གི་རྣམ་འགྱུར་ད་ཕར་བཞག་ནས་ཕྲུ་གུ་དེ་ཚོ་ཡོད་པ་ཙམ་གྱིས་ཤ་དགའ་པོ་བྱུང་སོང་ན་ཡང་མ་འོངས་པ་ནས་ཨ་ནི་ད་རུང་ཡིན་ན་མུ་མཐུད་ནས་ ཡོང་ཐུབ་པ་ཡིན་ན། ཁ་སང་ངས་ཁོ་རང་ཚོ་ལ་ཡང་བཤད་རྒྱུ་བྱུང་བ། འགན་འཛིན་མཁན་ཚོ་ལ་ཡང་ང་ཚོ་ངའི་ངོས་ནས་ད་ང་བླ་མ་ཅིག་ཡིན་པའི་ངོས་ནས་རེད། ཆོས་ཚོགས་ངོས་ནས་ཡིན་ན་རེད། མཐུན་འགྱུར་གྱི་ཐོག་ནས་ག་རེ་བྱེད་དགོས་འདུག་ན་ཡང་ངེས་པར་དུ་བྱེད་ཐུབ་ཀྱི་རེད། ཨ་ནི་བྱེད་དུས་ད་ཅིག་གང་གཙོ་བོ་དེ་འདི་འདྲས་བྱས་བཞག་པ་འདི་གི་ཕན་ཐོགས་ཅིག་དགོས་ཀྱི་ཡོད་རེད། རྩ་བ་དེ་ཕན་ཐོགས་དེ་ཨ་ནི་ད་ཕྲུ་གུ་ཚོ་གི་འདིར་ཞག་པོ་བཞི་ལྔ་ག་ཚོད་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་ན་ཡང་དེ་བྱས་ནས་ནི་ཕར་ལོག་ཡོང་དུས་ནང་ལ་ཕ་མ་ཚོ་མཉམ་དུ་གོ་བསྡུར་བྱེད་དུས་ཕ་མའི་ངོས་ནས་ཡིན་ན་ཡང་ཕྲུ་གུ་ཚོ་འདིར་ཕྱིན་ནས་ག་རེ་བྱས་ཤག་ཅིག་ག་རེ་གསར་པ་རྙེད་ཤག་ག་རེ་ཅིག་ད་འགྱུར་བ་ཅིག་ཕྱིན་ཤག་བསམ་པ་ཅིག་གིས་ཕྲུ་གུ་ཚོ་གི་ཅིག་བརྒྱུད་ནས་ཕ་མས་ཀྱི་འདི་ཤེས་རྟོགས་བྱས་དཔེ་གལ་ཆེན་པོ་རེད། ཕ་མའི་གི་ཚོར་སྣང་ལ་ཡང་ཕྲུ་གུ་དེ་ཚོ་དེར་ཕྱིན་བྱས་ནས་ཉི་མ་དུས་ཚོད་མང་པོ་མི་འདུག་དེ་ཡིན་ན་ཡང་ཁྲ་ལ་ཕྲན་བུ་ཅིག་ཤེས་བྱ་ཟེར་བསམ་བློ་དགའ་ཚོར་ཞིག་སླེབས་སོང་ན་དེ་ནི་ཕྲུ་གུ་ཡང་བསྐྱར་མུ་མཐུད་ནས་བཏང་ཡག་ལ་ཡང་ཁྱད་པར་འགྲོ་གི་རེད་བ། དེ་མ་ཚད་པའི་གི་ད་ཕྲུ་གུ་དེ་ཡོད་ཚད་པ་ཚོ་གི་གནས་ཚུལ་དེ་ཕྱིར་ལོག་ཕྱིན་བྱེད་དུས་ཕྲུ་གུ་གཞན་པ་ཚོ་ཡང་མང་པོ་ཅིག་ཨ་ང་ཚོ་ཕྲུ་གུ་འགྲོ་དགོས་འདུག་ཁོ་ཚོ་ཕྲུ་གུ་འགྲོ་དགོས་འདུག་ཟེར་ནས་ད་ཅིག་གི་ཨ་ས་ར་བ་བྱས་བྱས་ནས་མང་པོ་ཅིག་རུབ་ཐུབ་ཡག་གི་ད་ནི་ རེ་བ་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་ནི་དེ་ཕར་མུ་མཐུད་ནས་ཕྱིན་ཐུབ་པ་ཡིན་ན་ད་དེ་ང་ཚོ་གཅིག་གི་ཕྲུ་གུ་གྲངས་ཀ་མང་ཉུང་གི་ཐོག་ནས་ཁང་པ་མ་འདང་ཡས་གང་ཡང་རྩ་ནས་ཡོད་མ་རེད། ད་ཁྱེད་རང་ཚོ་ཅིག་ལས་བྱེད་ཀྱི་ཚགས་ཚུད་མ་ཚུད་དེ་འདྲ་ཞིག་ཡོང་སྲིད་པ་ཡིན་ན་ཡང་ད་ལྟ་ཁ་སང་ཉི་མ་ཉི་མ་ལ་ཡང་འགྱུར་བ་ཕྱིན་བྱས་ཏེ་མི་མང་པོ་ཞིག་དང་བླངས་ལ་དེ་འདྲ་མང་པོ་ཞིག་དེ་ཕེབས་བཞག་པ་ལ་ཧ་ལས་པ་དངོས་གནས་གོ་སྒྲིག་ཡག་པོ་བཏང་བཞག་ཞེ་པོ་ཧ་ལས་སོང་། འོ་དེ་འདྲ་ངས་ད་ལྟ་ད་ཡུན་རིང་པོ་མང་པོ་ཞིག་ང་ཞུ་ཡས་ཟིན་མི་འདུག་དེ་གང་ལྟར་ཨ་ནི་ད་ལན་ཞག་པོ་ལྔ་མགྱོགས་པོ་ཞིག་ཕྱིན་སོང་། ཨ་ནི་ཁོ་རང་ཚོ་ཚང་གང་ལ་དེ་ཅིག་ད་གཉིད་ལམ་ནང་བཞིན་ཅིག་ཞུས་ནས་ཅིག་ཐུག་ཡ་ཐུག་སོང་། དེ་ཡིན་ནས་ད་ཨ་ནི་ཡང་ལོ་རྗེས་མ་ད་གང་ལྟར་ང་ཚོ་ཡང་བསྐྱར་ཡ་ཅིག་ད་ཚུར་འཛོམས་འཛོམས་བྱེད་ཡ་གི་དུས་ཚོད་ཅིག་ངེས་པར་དུ་ཡོང་གི་རེད། ང་རང་ངོས་ནས་ཡིན་ནས་དེ་དུས་ཚོད་དེ་ལ་ཡང་རེ་སྒུག་བྱེད་ཀྱི་ཡིན། ཨ་ནི་ད་གཙོ་བོ་ཅིག་མིའི་ལུང་པ་ལ་ཡང་སླེབས་ཚར་བ་ཡིན་དུས་ད་ཡ་རབས་སྤྱོད་བཟང་དེ་བྱེད་དགོས་ཟེར་དེ་ཚང་མ་གིས་ད་བཤད་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་རེད་ལ་ཡང་། ཨ་ནི་བྱེད་དགོས་ཀྱི་ཡང་རེད། ཨ་ནི་ད་ཡ་རབས་སྤྱོད་བཟང་ཞེ་དྲག་ཞེ་དྲག་མང་པོ་མ་ཤེས་པ་ཡིན་ན་ཡང་རྒྱུད་དྲང་པོ་བྱས་ཏེ་དཔེ་གལ་ཆེན་པོ་རེད། ཁྱེད་རང་ཚང་མ་སོ་སོ་རྒྱུད་དེ་དྲང་པོ་བྱས་ག་དུས་ཡིན་ན་ཡང་རེད་བ། ཨ་ནི་ཅིག་ཕ་མ་ཡིན་ན་རེད། ཕྲུ་གུ་ཡིན་ན་རེད། ཅིག་རྒྱུད་དྲང་པོ་བྱེད་ཡ་ལ་ཆོས་ཞེ་པོ་ཞེ་པོ་ཤེས་ཀྱི་མེད་ན་ཡང་དཀའ་ལས་གང་ཡང་ཡོད་མ་རེད། རྒྱུད་དྲང་ཟེར་ཡ་དེ་མི་གི་གཤིས་ཀ་ནང་ལ་མི་གི་སྤྱི་ཚོགས་ནང་ལ་དགོས་ངེས་ཅིག་རེད། རྒྱུད་དྲང་པོ་ཅིག་ཡོད་ཙང་སོ་སོ་ལ་སྤོབས་པ་གང་ཆེན་པོ་ཅིག་ཡིན་ན་སླེབས་ཆོག་གི་རེད། ཨ་ནི་ཅིག་རྒྱུད་དྲང་པོ་ཅིག་མེད་ཚར་བ་ན་ག་དུས་ཡིན་ནའི་དཔའ་ཞུམ་ཞུམ་ཅིག་བསྡད་དེ་ཡོང་ཅིག་ཆགས་ཀྱི་རེད། ག་དུས་ཡིན་ན་ཡང་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་དེ་འདྲས་མ་ཡིན་པ་ཅིག་རྒྱུད་དྲང་པོ་སྐྱག་རྫུན་བཤད་ཡ་དེ་ཨ་ནི་ཡག་པོ་མ་རེད། སྐྱག་རྫུན་བཤད་ཡ་དེ་སྒོ་ག་འདྲས་ཕྱེ་ན་ཡང་བཀག་དགོས་ཡ་དེ་དཔེ་གནད་འགག་ཆེན་པོ་རེད། ད་ང་ཚོ་བོད་པའི་ཡང་ཅིག་སྤྱི་ཚོགས་ནང་ལ་ཅིག་སྐྱག་རྫུན་ཁྲ་ལོ་ཆེན་པོ་བཤད་བསྡད་ཡ་དེ་ཁོ་ལུགས་སྲོལ་འདྲ་བོ་ཞིག་རེད་བ། ག་དུས་ཡིན་ན་ཆུང་ཆུང་ངུ་བཤད་བཤད་ཡ་དེ་ལ་ཞེ་དྲག་དཀའ་ངལ་མི་འདུག་བ། ང་ཚོ་ར། དེ་འདྲ་དེ་ད་སྐྱག་རྫུན་བཤད་ཡ་དང་དེ་མཚམས་འཇོག་བྱས་བྱས་པ་རྒྱུད་དྲང་པོ་གང་བསླབ་བྱས་ནས་ཕན་སེམས་ཅིག་གང་ལ་ཕྱིན་པ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་སོ་སོ་ཡིན་ན་ཡང་བདེ་བ་ཅིག་དང་སྐྱིད་པོ་ཅིག་ཏན་ཏན་ཡོང་གི་རེད། ད་གཟུགས་པོ་ལ་བདེ་བ་ཙམ་གྱིས་འགྲིག་གི་མ་རེད། སེམས་པ་ལ་ཡང་སྐྱིད་པོ་ཡོང་གི་རེད་ད། དེ་རིང་ཁ་སང་ད་འཛམ་བུ་གླིང་ན་ཁྱེད་རང་ཚོ་སུད་ཛར་ལེན་བསྡད་ཀྱི་རེད། མི་གཅིག་ལུས་ལ་བདེ་བ་ཕལ་ཆེར་ཕལ་ཆེར་ཡོད་ཀྱི་རེད། ད་ཕྱིའི་མཐུན་རྐྱེན་གྱི་ཆ་ནས་ཡག་པོ་ཡོད་རེད། དེ་ཡིན་ན་སེམས་ལ་སྐྱིད་པོ་ཡོད་བསྡད་མཁན་ཞེ་དྲག་དཀོན་པོ་འདུག་བ། སེམས་པ་དེ་ལྷོད་ལྷོད་ཡོད་བསྡད་མཁན། བྱས་ཙང་ནི་ཁྱེད་རང་ཚོ་ད་ང་ཚོ་བོད་པའི་མི་རིགས་ཀྱི་གྲས་ལ་སྐྱེས་བཞག་པ་ཡིན་དུས་ང་ཚོ་ལ་ད་ཐུན་མོང་མ་ཡིན་པ་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན་སེམས་པ་སྐྱིད་པོ་ཡོང་ཡག་གི་ཐབས་ལམ་དེ་ད་ང་ཚོ་ལ་ཡོད་རེད། འདི་འཛམ་བུ་གླིང་ཕལ་ཆེར་སུ་གཅིག་ལ་ཧ་ལམ་ཡོད་མ་རེད་ཟེར་ན་འགྲིག་གི་རེད། དངོས་གནས། ང་ཚོ་སེམས་པ་སྐྱིད་པོ་ཡོད་ན་ཨ་ནི་ཐ་མ་འདི་ལ་སེམས་པ་སྐྱིད་པོ་དེ་ཡོད་ན་ནང་ལ་བདེ་བ། ནང་འདི་ལ་ནང་མི་འདི་ལ་སྐྱིད་པོ། མི་གཅིག་ནང་མི་ནང་ལ་ཡང་མི་ལྔ་ཙམ་ཡོད་པ་ན་མི་གཅིག་སེམས་པ་མ་སྐྱིད་པོ་བསྡད་བསྡད་མཁན་ཅིག་ཡོད་ན་ཚང་མ་འཁྲུག་གི་འདུག་བ་དེ་གི་བ། མི་གཅིག་ལ་སེམས་པ་ལྷོད་ལྷོད་ཅིག་བྱུང་ན་ཡང་ཚང་མ་བདེ་བ་ཡོང་གི་འདུག་བ། སྤྱི་ཚོགས་ནང་བདེ་འོང་གི་འདུག་བ། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ནི་གཅིག་ད་ཐབས་ལམ་དེ་ང་རང་ཚོ་གཅིག་བོད་པའི་གི་ད་ཆོས་དང་རིག་གཞུང་ལ་བརྟེན་ནས་ཡོང་གི་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་དེ་ཁྱེད་རང་ཚོ་རྩ་ཆེན་པོ་བྱས་དཔེ་གལ་ཆེན་པོ་ཚུན་དུ་ལོ་ཆེར་ཆེར་ཆེར་འགྲོ་དུས་སྐབས་སུ་གཅིག་གི་སློབ་སྦྱོང་ཡག་རུ་འགྲོ་གི་རེད། མཐུན་རྐྱེན་ཡག་རུ་འགྲོ་གི་རེད། ཡིན་ནའི་སེམས་ཀྱི་དཀའ་ངལ་དེ་མང་རུ་འགྲོ་གི་རེད། ད་ཁྱེད་རང་ཚོ་མ་འོངས་པ་ལ་དེ་ཡིན་དུས་དེ་ཚོ་དཀའ་ངལ་དེ་སེལ་ཡག་གི་ཐབས་ལམ་དེ་ད་ཆོས་བརྒྱུད་ལ་བརྟེན་ནས་འགྲོ་དགོས་རེད། ད་ང་ཚོ་ད་ལྟ་ཅིག་བོད་པའི་བླ་མ་རྣམ་པ་ཚོ་ཡིན་ན་ད་གཙོ་ཆེ་ཤོས་ད་སྐྱབས་མགོན་རིན་པོ་ཆེ་ད་ལྟ་ད་སྐུ་འཚོ་ཞིང་བཞུགས་པ་འདི་ཐུགས་རྗེ་བཀའ་དྲིན་ཉག་གཅིག་ལ་བརྟེན་ནས་ད་ལྟ་བོད་པ་འཛམ་བུ་གླིང་ལ་ཁྱབ་ཡ་ཅིག་གཙོ་བོ་དེ་རེད། དེ་དང་མཉམ་དུ་ད་སོ་སོ་ས་ཆ་ལུང་པ་ཁག་ལ་ཁག་ལ་བླ་མ་རྣམ་པ་ཡོད་རེད། བཞུགས་བསྡད་ཡོད་རེད། ཅིག་ང་འདྲ་བོ་ཞིག་ན་ང་རང་དཔག་ཚོད་ཀྱི་ཅིག་ད་སྤྱི་ཚོགས་ཞབས་འདེགས་ཡིན་ན་རེད། ཆོས་ཕྱོགས་ཀྱི་ད་མཛད་སྒོ་ཡིན་ན་ང་རང་དཔག་ཚོད་བྱེད་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་ང་རང་ཚོ་ཅིག་ཕྱོགས་དང་ཕན་ཚུན་མང་པོ་ཞིག་ལ་བླ་མ་རྣམ་པ་ག་ས་ག་ལ་ཕེབས་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་རེད། དེ་ཚོ་ནང་ལ་ད་ཅིག་གཞུང་འབྲེལ་མ་ཡིན་པའི་བོད་པའི་ཆོས་དང་རིག་གཞུང་གི་ངོ་བོ་མཚོན་བྱེད་ཀྱི་ད་སྐུ་ཚབ་བྱ་བ་དངོས་གནས་ཆགས་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་རེད་ད། རེད་བ། ཆོས་ཚོགས་ཁག་ཁག་ལ་བལྟས་པ་ཡིན་ན། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་དེ་ཚོ་ད་ང་ཚོ་ཆོས་ཚོགས་ཕྱི་ལོགས་ཞེ་པོ་ཅིག་འཚོལ་འགྲོ་དགོས་ཡ་མི་འདུག་བ། ལགས་སོ་སོ་བོད་མི་ག་བ་ཡོད་པ་ཡིན་ན་རྩ་དེ་ལ་ཆོས་ཚོགས་ཅིག་ཡོད་ཡོད་ག་རེད། བླ་མ་རྣམ་པ་ཡོད་ཡོད་ག་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ནི་ཚང་མ་ཅིག་རུག་རུག་བྱས། ཨ་ནི་ལྷག་པར་དུ་ད་ཅིག་གི་ནང་ཁུལ་མཐུན་པོ་བྱེད་ཡ་དེ་ད་གནད་འགག་ཆེ་ཤོས་མཐོང་སོང་། རེད་བ། ང་ཚོ་ཅིག་ཆོལ་ཁ་དང་ཨ་ནི་ཆོས་ལུགས་ཀྱི་ཐོག་ནས་དོན་མེད་ཀྱི་འཁྲུག་ཟིང་ཆེན་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་བོད་པའི་སྤྱི་ཚོགས་ནང་ཡོང་བསྡད་ཀྱི་འདུག་ཧ་ལས་པའི་སྐྱོ་པོ་རེད་ཤག་དེ། དེ་རིང་ཁ་སང་ལྷག་པར་དུ་ད་ཅིག་བོད་མི་འདི་ཚོ་ཅིག་འཁྲུག་བཞག་དུས་དངོས་གནས་དྲང་གནས་དེ་ཕན་ཐོགས་ཡ་ག་རེ་གང་ཅིག་ཡོད་མ་རེད་བ། ད་མེད་པ་གི་ཐོག་ལ་ཡང་ནང་ཁུལ་མི་ཉུང་ཉུང་ཅིག་མ་གཏོགས་མེད་པ་དེ་ནང་ཁུལ་ལ་མ་འཆམ་པ་བཟོས་མ་མཐུན་པ་བཟོས། དགོས་ཡ་རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་གང་ཅིག་ཡོད་མ་རེད། དེ་གི་བོད་རང་དབང་རང་བཙན་ལ་ནི་ཕན་གི་ཡོད་མ་རེད། མ་འོངས་པ་བོད་ལ་ཅིག་ད་རང་སྐྱོང་གི་ཐོག་ནས་ལོག་པ་ཡ་དེ་ལ་ཡང་ཕན་གི་མ་རེད། ག་རེ་གང་ཅིག་ཕན་གི་མ་རེད། ནང་ཡོད་བསྡད་པ་ཁ་ཤས་ཀྱིས་དེ་གཅིག་གིས་གཅིག་ལ་མ་བཟོད་པའི་གི་དེ་ནི་རྙོག་པ་ཆགས་བསྡད་པ་ཡིན་ན་དེ་གི་སྐྱབས་མགོན་རིན་པོ་ཆེའི་དགོངས་བཞེད་ཡང་འགྲུབ་གི་མ་རེད། བོད་སྤྱི་གི་བདེ་རྩ་འདི་འགྲུབ་གི་མ་རེད། དེ་ཡིན་ནའི་དེ་ནི་ད་རིང་ཁྱེད་རང་ཚོ་འདིར་ཕེབས་པ་འདི་ཅིག་བོད་པའི་ཆོས་ཚོགས་ཤིག་ཡིན་བསམ་པ་བྱས་ནས་ཕེབས་པ་དེ་གནད་འགག་ཆེན་པོ་རེད། མ་གཏོགས་ད་དང་པོ་ཁོ་རང་ནི་འདི་ཆོས་ཚོགས་ཤིག་འདུག་ཨ་ལས་ཁོ་བླ་མ་དེ་ག་ནས་རེད་ཤག་ཟེར་འགྲོ། ཁོ་ཆོས་ལུགས་ག་ནས་རེད་ཤག་ཨ་ལས་ཆོས་ལུགས་འདི་ནི་ང་འགྲོ་གི་མིན་ད་ཁོ་བཙོག་པ་རེད་ཟེར་འགྲོ། ཁོ་ཨ་ནི་ཨ་ལས་ཁོ་ག་ནས་རེད་ཤག་མདོ་སྟོད་རེད་པས། མདོ་སྨད་རེད་པས། དབུས་གཙང་རེད་པས། ཨ་འདི་ང་ཚོ་མི་མ་རེད་ད་ཟེར་འགྲོ། དེ་འདྲའི་བསམ་བློ་འཁྱེར་སོང་ན་ད་སྐྱོ་པོ་རེད། གྱོང་སོ་སོ་ལ་མ་གཏོགས་རག་གི་མི་འདུག་བ་དཔེར་ན། དེ་འདྲའི་བསམ་བློ་རྩ་ནས་ཁོ་རང་མ་བཏང་ཡང་གནད་འགག་ཆེན་པོ་རེད། ངས་ང་རང་གི་ངོས་ནས་རྟག་པར་ངས་ལབ་ཡ་དེ་ལབ་ཀྱི་ཡོད་རེད། ང་ལ་ཡང་ཆོས་ཕྱོགས་ཀྱི་སློབ་སྦྱོང་ཆེན་པོ་གང་ཡང་མེད། རེད་བ། ཉམས་ལེན་གྱི་དེ་འདྲའི་གི་གྲུབ་རྟགས་སྟོན་ཤེས་པ་དེ་འདྲ་གང་ཡང་མེད། ཡིན་ན་ངའི་གི་ཁྱད་ཆོས་གཅིག་ག་རེ་ཡོད་ཟེར་ལབ་པ་ཡིན་ན། ང་ལོ་19་20་ནས་བཟུང་ནས་ད་བར་དུ་ངས་སྤྱི་ཚོགས་ཞབས་འདེགས་ཞེ་དྲག་བསྒྲུབས་པ་རེད་ད། ཨོ་རི་ས་གཞིས་ཆགས་མཚོན་པའི་གཞིས་ཆགས་མང་པོ་ཞིག་ལ། དེ་དུས་ཆོས་ལུགས་དང་ཕྱོགས་རིས་ཆོལ་ཁ་གི་ཕྱོགས་རིས་སྒང་ལ་ངས་ལས་ཀ་གཏན་ནས་བྱས་མ་མྱོང་ད་ལྟ་བར་དུ། རེད་བ། ག་བ་དཀའ་ངལ་ཡོད་པ་དེ་བོད་མིའི་དཀའ་ངལ་རེད་བསམ་པ་ཅིག་གི་ཐོག་ནས་ཆོས་ལུགས་ལྟ་མ་མྱོང་། ཆོལ་ཁ་ལ་ལྟ་མ་མྱོང་། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་སྤྱི་ཡོངས་ཀྱི་ཐོག་ནས་ད་ངས་ལས་ཀ་མང་པོ་ཅིག་བྱེད་ཐུབ་པ་རེད་ལ་སྒྲུབ་ཐུབ་པ་རེད་ལ་མི་མང་མང་པོ་ཅིག་འདི་གི་ཐོག་ནས་ཡང་ཕན་ཐོགས་ཆེན་པོ་བྱུང་ཡོད་རེད། འོ་དེ་ཡིན་དུས་ཚང་མ་གིས་ད་ལན་ད་ཕ་མ་ཚོ་ཡང་འདིར་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཕྲུ་གུ་ལ་བསླབ་བྱ་རྒྱབ་སྟངས་ཐོག་ལ་དེ་འདྲའི་ཐོག་བསླབ་སྦྱང་ཅིག་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་སྐྱོན་དགོས་པ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་འདུག་བསམ་སོང་། ངས་ཞོར་འཕྲོས་ཞུས་པ་ཡིན། ཨ་ནི་ངས་དུས་ཚོད་ད་མང་པོ་མང་པོ་ཞིག་ད་ང་ཚོ་རྡ་རམ་ས་ལ་ཡང་སྐུ་དྲག་དེ་ཚོས་སྐུ་ངོ་དེ་ཚོས་བཀའ་སློབ་གནང་དུས་དེ་ཐ་མ་ཐ་མ་ཞིག་ཐ་མ་དེ་རེད་ཟེར་རྫོགས་ཡ་མེད་མཁན་ཞིག་ཡོད་རེད། ཡང་འདི་མ་ཡིན་པ་བྱས། ཚང་མ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་ནས་དེ་བཀའ་སློབ་ཧང་སངས་ཡག་པོ་གནང་སོང་། ཨ་ནི་དང་རང་གི་མཐུན་འགྱུར་ཡག་པོ་གནང་རེད། ཚང་མ་ང་ཚོ་དེ་ས་མར་ཀེམ་ལས་སློབ་ཕྲུག་དང་སློབ་ཕྲུག་ཕ་མ་རྣམ་པ་ཚང་མའི་ཚབ་ཞུས་ནས་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཐུགས་རྗེ་གནང་ཞུ་ཡས་ཡིན། ཨ་ནི་འདི་རྗེས་ལ་ང་ཚོ་མཛད་རིམ་གྲོལ་བའི་སྐབས་སུ་ལམ་སང་མ་ཕེབས་རོགས་བྱེད། སྤྱིར་བཏང་ང་ཚོ་མཛད་རིམ་ཚར་ཡོད་མ་རེད། ཆུ་ཚོད་4་དང་སྐར་མ་15་བར་དུ་རེད། བྱས་ཙང་ནི་ཕ་མ་རྣམ་པ་ཚོ་ཚང་མ་ཕ་གི་ད་ལྟ་ང་ཚོ་འཛོམས་ས་ཞིག་འདུག་དེ་གི་འཛོམས་ས་རེད་བ། ཌའི་ནིང་ཧོལ་ཆུ་ལ་དེ་འོ་དེ་ལ་འཛོམས་རོགས་བྱེད་ཞུ་ཡས་ཡིན། ཨ་ནི་ཕྲུ་གུ་ཚོ་སོ་སོ་གི་ཕའིལ་ཡོད་བ། ཨོ་ནར་ཡིག་སྣོད་འདི་སོ་སོ་མིང་བྲིས་ཡོད་དེ་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་ལེན་རོགས་བྱེད། ཨ་ནི་སོ་སོ་སྒམ་ལ་བླུག་རོགས་བྱེད་ཞུ་ཡས་ཡིན། ཨ་ནི་ཚང་མ་ཐུགས་རྗེ་གནང་། Thank you all the members of Ripa International Center.